To my YouTube channel. तो मैं एक आप लोग को रिक्वेस्ट कर रहा है, और सेकेंड टाइम लाइव आ रहा है, तो कम से कम व्यूअर्स लोग like, share and subscribe please कर दीजिएगा। सबको माफ़ी चाह रहा है। तो हम लाइव का साथ एक आदि गाना गा देगा। तो अच्छा लगने से कमेंट करो और अच्छा नहीं लगने से भी कमेंट करो। किस चीज़ में गलत होगा उसको भी आप लोग प्रिपेयर करके कमेंट में ज़रूर बता दीजिएगा। तो थैंक यू। Dite mo pangya menengo. Nyamenom kangka pemadu, ye beyingkong bilam solo. Banenom kangka pemadu, ngoke gomuga. Jio jio ngoke dolong lo. Ngoke nirie. Iyo iyo mone kuado. Noya sime mone rukunte. Ome ayanan di pesoyin semine. Noya ibe hingkong rukunte. Ome ayanen tabeyo tumbayo. Ibe hingkong nimu mengo. Narmenong kangka pemagu. Dite mo panggida soyo. Nalong nong kangka pemagu. Noko muga. तो एक्चुअली ये गाना का प्रिपेयर भी नहीं किया। एक्चुअली अपना ट्रेडिशनल आदि ट्राइब का गाना है। एक्चुअली हम प्रिपेयर भी नहीं किए, तो आप लोग से हम एक माफ़ी चाहता है। और ये गाना को फिर सुनने के लिए बोलने से कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, हम कोशिश कर देगा नेक्स्ट टाइम। तो आज के लिए यहाँ पे bye bye, thank you.